K'aleen taq tuut jaaw, k'ijolaq q'ahxoqaq, yu'naak naqatijem aha' wilik riwii' i rukojariik taqe ju'jun chi q'orik reh i ajlanik pan qaq'orb'al Poqomchi'. Je' rukab' xtijiljik chipaam jenaj ehtmolehb'al, xq'orjik chi re' ajlanik pan qaq'orb'al junwinaq taq xilak, je' rukab' nqaq'or pan kaxlan q'orik, de 20 en 20. Yu'naak naqatijem nik' naqakojom i q'orik k'ahl eh nik' naqakojom i q'orik winaq. Re' wili nb'uhtik oon ntohq'ik rukojariik chi runaah chik i junwinaq. Chi raaj i ruq'orom wili: wi la' xojponik reh ajlanik 19, ar nb'uhtik oon ar ne chik i rub'an nqatoq'aa' rukojariik i k'ahl oon winaq, después de la veintena nqaq'or reh pan kaxlan q'orik. Eh wilik pech nq'orjik, ma' re' ta naq jun k'ahl oon ma' re' ta naq jun winaq, nqasach qiib' oon qojsahchik ruuk' i rukojariik i ajlanik. Ru'um aj re', yu'naak naqatijem i rukojariik taqe i ki'ib' chi q'orik re're'. Re' q'orik k'ahl, re' wili nkojarik reh rahljiik taqe i chu'nchel taqe i xa chib'ih jariik, je' rukab' nqaq'or pan kaxlan q'orik, re' taqe objetos. Qaq'or ta chik, neniq'or 20 libros, neniq'or jun k'ahl chi tas huuj. Eh re' q'orik jun winaq, re' wili nkojarik reh ajlanik oon reh rahljiik taqe i k'achareel oon chu'nchel taqe i wilik kik'achariik. Qaq'or ti chik, neniq'or hin pan kaxlan q'orik, 20 personas, neniqaq'or jun winaq chi k'achareel. Chi raaj ruq'orom i wili: chi naqakojom pan ruwii' oon pan rujumehq'iil chi korik i ju'jun chi q'orik re're'. Ru'um noq wi la' re' hin neniq'or jun k'ahl chi k'achareel, pan qawa'riik i ruq'or chi ma' re' ta ruwii' k'ahchi' qab'anam i ajlanik, oon re' hin neniq'or jun winaq chi tas huuj, ma' re' ta ruwii', ru'um noq ju'jun chi q'orik wilik rajawriik oon wilik ruwii' pan qaq'orb'al, ru'um naqanab'eem i rujunk'amiil oon rujumehq'iil noq naqakojom taqe ju'jun chi q'orik re're', reh chi neniqareq chi riij eh saqomoq taq chi qawach chi re' wili wilik kiwii' pan qaq'orb'al. Qatijej taq i ajlanik pan qaq'orb'al Poqomchi'.